سلام علیکم۔ وعلیکم سلام جی۔ واجہ، جستے کاں، مارا برے؟ جی ہو، ترا بریں، پچے نہ بریں۔ چیچو گرے؟ 1000 روپی۔ واجہ، گڑا اے مولا آیا؟ مولا آیا، واجہ من لگے رہے یرا۔ مولا تو دی نا؟ ما پیسرا گوشتہ تئی عزت کلداری ئے نئیں۔ ہاں۔ بچا اسی طرح نگے رہا؟ نگے رہا۔ بیا واجہ مارے بات۔ ہاں۔ نگے رہا۔ اوکے سر، سر بھی۔ اے بچہ، پجو تو لانکوکاں حساب کنگ ءَ ہیریں۔ ما لانکوکاں حساب کنگ ءَ ہمے واسطہ منی گوارے دو برات آں، من چے یکیاں۔ اڑے نقص، تو یکی نہ ئے، شما دو برات نہ ئے، پانڈے تئی برات نہ انت؟ پانڈے، او۔ گڑا تو وتا بے نہ کنے گو، شما دو برات نہ بیتے گڑا؟ اے پانڈے تو دو برات ئے شما گڑا۔ ہاں۔ گڑا تو وتا بے کنگ ءَ نے کہ پانڈے کہ توئے دو برات نہ بیتے۔ کم بابا کی بیہوشی ئے تو۔ تو منا گوشت گو ما۔ بیا، بیار ہمے بیار، پس واصلہ تئی کاچ نے۔ ہو۔ کریم بھائی، چے حال ہے؟ چے حال ہے زنجان بھائی؟ برابر ہے۔ تو برے حالاں بدے، مرچی تو پریشان ئے۔ یار، ادا یک شمار دیا، کا باری نشئی ئے کیا؟ یک پیماز چست بی، ما دمبہ کپت تو۔ من دگہ دو پیماز جت۔ ہاں۔ آ جن تئی لیکو گوت تو۔ سے دان پیماز جتے گو۔ ہاں یار۔ سے، یک ما چست کتو دمبہ کپتے، دگہ دو پیماز سائن تیلیا کتا۔ سائن تیلیا۔ تو واقعی پٹانی ئے۔ تو انہیں یکیں جتگ بس، آ دوئیں پیماز تو چیا برائیں تا۔ ہاں؟ پروان، پروان، اے رمضان زکات ءَ چہ دراتکگ، ہاں؟ زکات۔ ہاں، بلائیں پد پیماز کتگ یار۔ اے سیاہیں دانہ چیز ہوئے، ہاں۔ ہاں، سیاہیں واداں بیار گوں، دنتاں دردیں۔ ارے ما اشکتہ اسپیتیں واد، ارے سیاہیں وید واد تئی ما نہ اشکتہ۔ سیاہیں، ترا اوشگائیں، سیاہیں واد وَ نیستیں، اوشی سیاہیں برو واداں بیار۔ واد وَ سیاہ نہ بی، واد وَ اسپیت بی۔ اوشی سیاہیں، برو واد ءَ بیار، تئی ناما گرگ ءَ ایں۔ ہاں، گڑا تو، ارے کاری نہیں گڑا۔ سلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ وعلیکم سلام۔ ڈاکٹر صاحب، ما اتکاں کلینک ءَ، اوشی انو ڈاکٹر روگ ءَ ایں۔ ڈاکٹر، اے دوا تئی ما دات، پس حالات ہما وڑیں۔ تو کو چون داتا توئی؟ ما ہما تئی گپ مطابق منگے پہ پیز ءُ دماغاں دائی ٹلات۔ او، تو ای پس کشتن کو، من ترا نہ کو دپے بدے؟ کو دپے بدے؟ من ترا کو دپے بدے تو۔ ما گڑا پوریں دوا دماغاں ٹلا، چشگی جا، سجیں دوا دراتکاں۔ او، تو سکین دیٹی مردمے ئے بھائی۔ تو نزانے۔ تو شارے کہ تو آتکگے، نو من ترا دگی درم دوائی دئی۔ او، دگری بدے۔ او، دگی کی دئی ترا۔ یو حل لے۔ او، دگی کی دئی او جو استے نا۔ او کن دگی کی ترا دئی۔ ادا گاڑی تو کم دوائی موائی مان کئی۔ اندر جو استے نا۔ اشیارا بزور۔ او۔ اشیارا تو بزور، او اشیارا جو استے، دپے تو کبھی دے یاو۔ دپے گا۔ آپت کو میکسیکا۔ او۔ سیسے پیٹی ماں کا۔ ہاں۔ دپے تو نٹا لائے تے گک تو شارے نا۔ او سیسے پیٹ۔ او سیسے پیٹ۔ اچھا، مطلب بیال بتو۔ او۔ اے تئی پس جو استے بیلئی پسی یا جو استے نا سیاہ پسی؟ انو، بیلئی۔ ہے۔ بیلئی ہے؟ او۔ تو پیسر چے نام نہ گپتگا؟ اصل ضروری ہے نا، کوئی پس پس نہیں۔ الا چون پس پسی؟ تو اشیا بات۔ ہاں۔ اشیا سے 200 روپے، 250 روپے قیمت ہے، 200 روپے دے۔ کو ڈاکٹر، اے سجے پچا وارتے، نو گندے بیچے نہ، سجے زار نہ ترا گرا۔ بدے برابر ہو بیو۔ جی بھائی، ایچ کر ماری دا۔ ایچ کر ماری اپنے دا۔ شو، 400 روپے کمائی کو۔ سارے نا۔ شی پاگل مردم، سجے روپے، ایسا چکر من کر کا۔ پاگل مردم ہی مردو۔ پشمانی کیا۔